Ciao, gent, dal Fabio di Scuola di Milanese. Video dedicato ai noster bei maner de dì, i noster proerbi. Ma, come semper, ve inviti a iscrives al mè canal YouTube Scuola di Milanese di Fabio Fumagalli. Attivate la campanella de manera che tutte le notifiche vi arrivano subito. Mettete i like ai video se ve piasen e fé cunuss el canal ai voster amis. Dedree de l'arèna, letteralmente dietro l'arena, cioè fuori mano. Questo detto, pensate, è nato poco dopo il 1800, quando Luigi Canonica aveva costruito con il materiale ricavato dalle fortificazioni esterne del Castello Sforzesco, aveva costruito l'Arena per volontà di Napoleone. Pensate quanto l'era piscinina Milan a chi temp là, se appena dedree de l'arèna te seret giamò in aperta campagna. Del resto, Giuseppe Giusti, pochi anni dopo, parlando della chiesa di Sant'Ambrogio, diceva: "Quello vecchio, là, fuori di mano." E oggi quella l'è vüna di post püssé costos e chic, anca, disemel, della nostra bellissima, grande Milano. Ciao, gent, dal Fabio di Scuola di Milanese. Se sentum alla prossima. Ciao, ciao.